अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्लास 8th का पॉलिटिकल एंड सोशल लाइफ किताब का जो हमें आज लेसन पढ़ना है, वो है Understanding our criminal justice system। کرمنل مطلب تِم کامہِ یِم کرٛایم چھِ آسان۔ أسۍ چھِ وٕچھان، اگر کانٛہہ نفر چھُ آسان، کانٛہہ سِٹیٖزَن چھُ آسان، اگر سُہ وایلیٹ چھُ کانٛہہ قانوٗن کران، لا چھُ کران، تَمہِ پَتہٕ چھُ تٔمِس اکھ FIR یِوان ژَٹنہٕ، یَتھ فٔسٹ اِنفارمیشن رِپورٹ چھُ یِوان وَننہٕ، تہٕ تَمہِ پَتہٕ چھُ تٔمِس ایرٮ۪سٹ پُلیٖس کران۔ تہٕ وۄنۍ چھِ أسۍ سونٛچان، دٮ۪ماغَس منٛز چھُ وَسان کوسچن، کیٛاہ پُلیٖسَس تانی چھا تٔمِس اِنصاف دیُن؟ سُے کریا، پُلیٖسٕے کریا ڈِسایڈ زِ أمۍ چھا کانٛہہ غلطی کٔرمٕژ یا أمۍ چھا نہ کٔرمٕژ؟ تِکیٛازِ کُنہِ کُنہِ ساتہٕ چھِ گژھان کٲم، کانٛہہ نفر چھُ کران ژوٗر تہٕ تَمہِ بدلہٕ چھُ یِوان بدل کانٛہہ نفر ایرٮ۪سٹ کرنہٕ۔ تٔمِس اِنصاف دِنہٕ خٲطرٕ کیٛاہ پروسیٖجر چھُ؟ أسۍ پَرو اَز زِ اکھ کیس پرو أسۍ، یُس تُہنٛزِ کِتابہِ منٛز چھُ دِتھ، تُہۍ تھٲیِو خیال۔ At their apartment in Mumbai, Mrs. Shinde is getting dressed. یِمن چھُ اپارٹمنٹ ممبیہِ منٛز تہٕ مسز شِندے چھِ پَلو لاگان۔ She has been frantically searching for gold chain for over an hour. أکِس گٲنٛٹس چھِ أمِس ووتمُت، بڑٕ یہِ تیزی سان پنٕنۍ یۄس یہِ چین، سۄنہٕ سٕنٛز چین چھِ أمِس رٲومٕژ، سُہ چھِ ٲسمٕژ بڑٕ پریشٲنی سان یہِ کیٛاہ، ژھانٛڈان۔ I am sure it was in this drawer. یہِ چھُ وَنان، مےٚ چھُ شور، بہٕ چھَس شور زِ سۄ ٲس مےٚ تھٲومٕژ یَتھ ڈراورَس منٛز۔ Where could it be? اَما یہِ کَتٮ۪ن آسہِ؟ ہری اَپ، یَپٲرۍ چھُ أمِس ہسبنٛڈ وۄتھان، دَپان چھُ، جلدی کر۔ We are going to be late for this wedding. اَسہِ ہسا گژھِ ژیر خانٛدر، اَسہِ چھُ گژھُن ویڈنگ اٹینڈ کرنہِ، خانٛدرَس منٛز اَسہِ ہسا گژھِ ژیر۔ Shanti Hembrom has Mrs. Shinde searches Shanti, sorry. Hembrom has been working in the... I cannot find my gold chain. It is not in the drawer. دَپان چھُس، I cannot find my gold chain. مےٚ ہسا ٲس سۄنہٕ سٕنٛز چین تھٲومٕژ یَتھ ڈراورَس منٛز، مگر مےٚ چھَنہٕ أتھۍ یِوان۔ I suspect، مےٚ چھُ شک، that Shanti might have stolen it. مےٚ باسان شانتی ہسا آسہِ ژوٗرِ نِمٕژ۔ مےٚ باسان، یِمو کیٛاہ کوٚر گۄڈٕنٮ۪تھ؟ یِمو کوٚر شک۔ یِمن چھَنہٕ پوٗرٕ پَے کینٛہہ، کٔمۍ نی، کیٛاہ نی۔ یِم چھِ شک کران۔ گوٚو، شکس پٮ۪ٹھٕے چھِ پرٛٮ۪تھ کینٛہہ گژھان سٹاٹ، چھِ اَتے پٮ۪ٹھ گژھان۔ She always spends a long time dusting my room. سۄ چھِ ہمیشہِ واریاہ ٹایم نِوان میٲنِس کمرس صفٲیی کرنس منٛز۔ Shanti Hembrom has been working in the house for the past 3 years. پٔتمیو 3 ؤریو پٮ۪ٹھ چھِ ٲسمٕژ یہِ شانتی اَتہِ کٲم کران۔ Shanti, have you begun to steal now? یہِ چھِ وَنان، شانتی، کیٛاہ ژےٚ لٲجتھا وۄنۍ ژوٗر کَرٕنۍ اَسہِ؟ And that too my gold chain، تہٕ سۄ تہِ نِتھ ژےٚ مےٚ میٲنۍ سۄنہٕ سٕنٛز چین۔ Bring your trunk. پَنٕنۍ پیٖٹۍ اَن یوٗرۍ۔ I want to search it، بہٕ کَرٕ اَتھ تلٲشی۔ We have called the police، اَسہِ کوٚر یہِ پُلیٖسَس فون۔ So if you have the chain، اگر ژےٚ چین چھَتھ نِمٕژ، return it now، دِ وٕنکٮ۪سٕے واپَس۔ Madam, I have not stolen it. میڈم، مےٚ نسا نی نہٕ ژوٗرِ کینٛہہ، یہِ چھِ وَنان شانتی، یۄس نوکر چھِ آسان۔ Mr. Shinde searches Shanti's trunk. یُس مسٹر شِندے چھُ آسان، ہسبنڈ أمۍ سُنٛد، یہِ چھِ کران کٲم، یہِ چھُ تلٲشی کران ٹرنکس and finds an envelope with ₹10,000 in it. یہِ چھُ رۄپیَس 10,000 وٕچھان أکِس اینولپس أہٕنٛدِس ٹرنکس منٛز۔ کٔمۍ سٕنٛدِس ٹرنکس منٛز؟ یۄس یہِ نوکرٲنۍ چھِ آسان یِمن۔ He screams at Shanti. أمۍ لاج کرٛٮ۪کہٕ دِنۍ أمِس شانتی پٮ۪ٹھ، سیینٛگ، ووٚننَس، that this is the money she is got from selling the chain. أمۍ ہسا چھِ یِمٕے 10,000 أنۍمٕتۍ تَتھ چینہِ، أمۍ چھِ سۄ کٕنمٕژ۔ اَمہِ پَتہٕ وَژھ بِچٲر شانتی، سۄ کیٛاہ وَنہِ؟ Saab, my brother and I have been saving this money over the last 1 year. پٔتمہِ 1 ؤری پٮ۪ٹھ ہسا وٲتۍ اَسہِ یِم پونٛسہٕ کیٛاہ، سۄمبراوان۔ مےٚ چھُ میون بوے تہٕ بہٕ چھِ کٲم کران، اَسہِ سۄمبرٲے یِم پونٛسہٕ۔ We want to buy a bull. أسۍ ہسا چھِ اکھ دانٛد اَنُن when we go to our village، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ پَنُن گام گژھو۔ Madam, I am innocent. بہٕ ہسا چھَسے معصوٗم۔ مےٚ نسا کٔرٕے نہٕ غلطی کینٛہہ۔ یہِ چھِ وَنان بِچار۔ Mr. Shinde has come to the police station. مسٹر شِندے گوٚو وۄنۍ پُلیٖس سٹیشن۔ I have come to file an FIR. مےٚ ہسا چھُ اکھ FIR فایل کرُن۔ FIR مطلب کیٛاہ گوٚو؟ فٔسٹ اِنفارمیشن رِپورٹ۔ There has been a theft in my house. میٲنِس گرس منٛز ہسا گٔے ژوٗر۔ My maid Shanti has stolen my wife's necklace. گۄڈٕنِچ غلطی یُس یہِ کران چھُ، یہِ چھُ ڈائریکٹ ونان، شک کِس بُنیادس پٮ۪ٹھ چھُ ونان أمِس پُلیٖسس، دپان چھُس، أمۍ، یۄس یہِ میڈ چھِ اَسہِ، یۄس اَسہِ نوکرٲنۍ چھِ، تٔمۍ ہسا چھُ میانہِ زنانہِ ہُنٛد کیٛاہ نیوٗمُت؟ نیکلس۔ یپٲرۍ چھُ پُلیٖس وسان، یَس، ہاں، ہاں، چھُ ونان، اَوا، اَوا۔ اچھا، Sub Inspector Rao, SI Rao records Mr. Shinde's FIR. لیوٚکھ أمۍ أمۍ سُنٛد FIR، کٔمۍ؟ یُس یہِ پُلیٖس وول اوس۔ اَمہِ پَتہٕ کیٛاہ چھُ گژھان؟ Mr. Shinde returns with Sub Inspector Rao. واتان چھِ یِم گرٕ۔ I will now write the statement، بہٕ ہسا لیکھٕ سٹیٹمنٹ سورُے، that Mr. and Mrs. Shinde make about this theft. یہِ تُہۍ ژوٗرِ مُتعلِق مےٚ ؤنِو، بہٕ ہسا لیکھٕ سُہ۔ یہِ چھُ وَنان پُلیٖس أمِس۔ Let me seal the envelope that has the money. گۄڈٕ کَرٕ بہٕ کٲم، بہٕ کَرٕ سیٖل، بہٕ نِمہٕ گۄڈٕ یہِ پونٛسَے کُس، یُس أمِس 10,000 چھِ، یِم نِمہٕ بہٕ پانَس سۭتۍ، and take it with me as evidence، کیٛازِ مےٚ ہسا چھُ یہِ اَکھ ثبوٗت۔ I am arresting Shanti. بہٕ ہسا نِمَن بیٚیہِ یہِ شانتی نوکرٲنۍ ایریسٹ کٔرِتھ۔ And taking her to، بہٕ ہسا نِمَن یہِ پُلیٖس سٹیشن۔ Please do not let him take me. دَپان یہِ شانتی چھِ وَنان، مہربٲنی کٔرِتھ مےٚ ما، یہِ دَپان پُلیٖس ییٚمِس پنٛنٮ۪ن یِمَن، دَپان چھِ، ییٚمِس مہٕ دِیِو، أمِس پُلسہٕ وٲلِس مہٕ دِیِو مےٚ نِنہٕ۔ I have not stolen the chain. مےٚ نسا کٔر نہٕ ژوٗر کینٛہہ، مےٚ نی نہٕ یہِ چین۔ This is my hard earned money. یہِ ہسا چھِ میٲنۍ پونٛسہٕ، أمِس مہٕ نِیِو میٲنۍ پونٛسہٕ، مہٕ دِیِو أمِس نِنہٕ کینٛہہ۔ اَمہِ پَتہٕ کیٛاہ چھُ گژھان؟ Sushil, Shanti's brother, arrives and pleads with SI Rao to release Shanti. أمۍ سُنٛد بوے چھُ یِوان سُشیٖل، أمِس شانتی ہُنٛد نوکرانہِ ہُنٛد، دَپان چھُ ایس آے راوَس، یُس یہِ، دَپان چھِس مہربٲنی کٔرِتھ ترٛاوُن یہِ یَلہٕ۔ She has been arrested for the theft of a gold chain. أمِس چھُ پُلیٖس وول وۄتھان، دَپان چھِس، ہے، أمۍ ہسا چھے ژوٗر کٔرمٕژ، أمۍ چھِ نِمٕژ سۄنہٕ سٕنٛز چین ژوٗرِ۔ You can go to court، نیر گژھ کورٹ اینڈ اَن أمِس بیل آرڈر، ترٛاوناوُن پَتہٕ یَلہٕ۔ بٹ وَنان چھُس یہِ بِچور، دَپان چھُس، where will I get the money to hire a lawyer? لایَر ہسا، مےٚ چھُ ؤکیٖل اَکھ اَنُن، بہٕ کَتٮ۪ن تیٖتیٛاہ پونٛسہٕ تہٕ پَتہٕ اَنَن بہٕ کِرایَس پٮ۪ٹھ کُس، یہِ ؤکیٖل؟ And who will stand as surety for her? تہٕ أمِس خٲطرٕ کُس لَڑِ زِ یہِ ہسا زینہِ پَتہٕ؟ You have taken all of our savings. یِم تہِ اَسہِ پونٛسہٕ اوس کہِ تِم ہسا نِیہِ ژےٚ، تِم کٔرِتھ ژےٚ سیٖل۔ أسۍ کیٛاہ کَرو؟ SI Rao forcibly keeps Sushil in the police station for 2 days. دَپان أمۍ تھوٚو سُشیٖل تہِ وۄنۍ کیٛاہ بنٛد 2 دۄہَن۔ Sushil is abused. دَپان أمِس کوٚرُکھ واریاہ ایبیوٗز، لیٚکہٕ کیٛاہ تام، بیٖٹن، لوینہٕ آو أمِس باے ایس آے راو، یُس یہِ اِنسپیکٹر، سب اِنسپیکٹر راو اوس، اینڈ اَدَر پُلیٖس کنسٹیبل، یِم باقٕے کنسٹیبل ٲسۍ، تِمو تہِ لوے أمِس۔ They try and make him confess that he and his sister Shanti head a gang of domestic servants that have stolen jewellery from other homes. دَپان یِم چھِ أمِس کَران کٲم، دَپان چھِس، ژٕ کَر، یِم ٲسۍ أمِس لایان أہٕنٛدِس بٲیِس، دَپان چھِس، ژٕ کَر کٲم، ژٕ وَن زِ ژٕ تہٕ چٲنۍ بیٚنہِ ہسا چھِ ہیڈ، تۄہہِ چھُو اکھ گینٛگ چلاوان، یِم سارنٕے گَرَن چھِ کیٛاہ نِوان؟ سۄن ژوٗرِ۔ تُہۍ ؤنِو سا، أسۍ چھِ تِمن دۄن ہیڈ، تَتھ گینٛگہِ ہیڈ۔ There have been other complaints of theft of jewellery from Shinde's neighbourhood. تِکیٛازِ یُس شِنٛدے چھُ یِہُنٛد یہِ ہمساے، تِمو تہِ چھُ اَسہِ کَمپلین، واریاہ شِکایتہٕ کَرِمَژٕ پُلیٖس سٹیشنَس منٛز، اَسہِ تہِ ہسا نِیَکھ ژوٗرِ۔ As Sushil keeps repeating، دَپان سُشیٖل چھُ بِچور وَنان وَنان، that he is an innocent factory worker. بہٕ ہسا چھُس اکھ اِنوسنٹ، معصوٗم فیکٹری ؤرکر، مےٚ ہسا چھُس فیکٹری منٛز کٲم کران۔ The police let him go after the 2 days. 2 دۄہہِ ییٚلہِ نہٕ یِمن پُلیٖسَس باسیو کِہیٖنۍ، یہِ وَنہِ نہٕ وۄنۍ کینٛہہ، یِمو ترٛوو یہِ یَلہٕ۔ Although the court granted bail to Shanti after a month، اَکہِ رٮ۪تہٕ پٮ۪ٹھ آیہِ شانتی یَلہٕ ترٛاونہٕ۔ She was unable to get anyone to stand surety for her، مگر کانٛہہ تہِ اوس نہٕ، تٔمِس اوس نہٕ کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ بھروسہٕ، کیٛاہ میٛانہِ خٲطرٕ کانٛہہ وۄتھیا میٛانہِ طرفہٕ۔ For ₹20,000, she therefore continue to be in jail. سۄ ٲس بِچٲرۍ جیلَس منٛز بیٚیہِ۔ She is very traumatised. تٔمِس اوس واریاہ ٹرٛاماٹایزٕڈ گوٚمُت، دٮ۪ماغَس پٮ۪ٹھ، مطلب، اَکھ اثر پَتہٕ پٮ۪وان سونٛچان سونٛچان۔ سُہ چھُ worried about what will happen، کیٛاہ گژھِ ڈیوٗرِنٛگ دِ ٹرٛایَل، یُس وۄنۍ کورٹَس منٛز کیس گژھِ، تَتہِ کیٛاہ گژھِ۔ What will happen to me? اَما مےٚ کیٛاہ گژھِ وۄنۍ؟ I have not done anything wrong. مےٚ نَے کِہیٖنۍ غلطی کوٚر، and yet I am behind bars، تیٚلہِ تہِ چھَس بہٕ جیلَس اندر، just because madam suspect. کَتھ پٮ۪ٹھ؟ صرف شَکَس پٮ۪ٹھ۔ شَک چھُ واریاہ خراب چیٖز آسان، یہِ چھُ واریاہ خرٲبی کران۔ یِتھ کٔنۍ یَتھ کیسَس منٛز وٕچھ اَسہِ کِتھ کٔنۍ چھِ شَکَس پٮ۪ٹھ خرٲبی گژھان۔ And that the money that have been saving، یُس تہِ اَسہِ پونٛسہٕ اَسہِ بچایو، will I ever get it back? کیٛاہ یُس مےٚ تِم پونٛسہٕ، کیٛاہ مےٚ تَرِ نا تِم زانٛہہ واپَس کِنہٕ نہ؟ یہِ چھُ سونٛچان، یہِ چھُ سونٛچان۔ The police files a charge sheet in magistrate court. پُلیٖس چھُ اَمہِ پَتہٕ چارٕج شیٖٹ کران کَتہِ؟ کورٹَس منٛز۔ The court give a copy of the charge sheet. کورٹ چھُ دِوان اکھ، including statement of witnesses to Shanti. شانتی دِوان پَنُن اکھ، یہِ ثبوٗت وبوٗت یِم تہِ آسَن، تَمِچ اکھ کاپی أمِس آسہِ۔ Shanti tells the court، شانتی چھِ وَنان، that she has no lawyer to defend her against her false case of theft. مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ یہِ لایَر، لایَر گوٚو ؤکیٖل، مےٚ چھُنہٕ ؤکیٖل کانٛہہ یُس میٛانہِ طرفہٕ۔ The magistrate appoints advocate Kamla. یُس یہِ مَجِسٹریٹ چھُ آسان، یہِ چھُ ایڈوکیٹ کملا راے، اکھ لایَر چھُ آسان، کَمہِ خٲطرٕ؟ أہٕنٛدِ خٲطرٕ کَڑان ایٹ دِ گورمٮ۪نٛٹ ایٚکسپٮ۪نٕس۔ کَمہِ خٲطرٕ؟ گورمٮ۪نٛٹ ایٚکسپٮ۪نٕس۔ کیٛازِ؟ گورمٮ۪نٛٹَس کیٛاہ چٔٹیا چھِ؟ تِکیٛازِ اکارڈِنٛگ ٹو آرٹِکل 22، 22ہِم آرٹِکل یُس کنسٹِٹیوٗشن، every person has the fundamental right to be defended by a lawyer. پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اِنسانَس، اگر کٲنٛسہِ چھِ باسان، مےٚ ہسا، کانٛہہ آو رَٹنہٕ، تٔمِس چھِ دِوان آرٹِکل 22 اَکھ حق زِ ژٕ ہسا ہیٚکَکھ پَنُن پان ڈِفٮ۪نٛڈ کٔرِتھ، اگر ژےٚ باسان چھُ بہٕ چھُس، مےٚ چھُنہٕ غلطی کٔرمٕژ۔ تہٕ آرٹِکل 39A چھُ وَنان place a duty upon state. سُہ چھُ دِوان سٹیٹَس ڈیوٹی زِ ژےٚ ہسا چھی کَرٕنۍ، اگر نہٕ کٲنٛسہِ lawyer to any citizen who is unable to engage one due to poverty or other disability. اگر نہٕ کانٛہہ غریٖبی کہِ وجہ سۭتۍ یا کانٛہہ ڈِسیبلٹی چھَس بِچٲرِس، سُہ ہیٚکہِ نہٕ ؤکیٖل کٔڑِتھ کینٛہہ، تۄہہِ ہسا چھُو تٔمِس ؤکیٖل دیُن کٔڑِتھ۔ اَمہِ پَتہٕ، Advocate Kamla Roy meets Shanti in the court. وۄنۍ چھِ یِم دۄنوَے سَمکھان۔ گۄڈٕ سَمکھِ یہِ کۄس؟ یۄس یہِ گورمٮ۪نٛٹَن کوٚر، یہِ ایڈوکیٹ کملا کٔرٕکھ یِہٕنٛدِ خٲطرٕ۔ وۄنۍ وٕچھِو یہِ کیٛاہ وَنہِ أمِس۔ Here is my case paper. یِم ہسا چھِ میٲنۍ کیس پیپر، یہِ چھِ اَتھ وَنان شانتی نوکرٲنۍ۔ I have been falsely accused of stealing my employer's gold chain. ایٚمپلایر گوٚو یِہِنٛدِ کٲم چھِ یِوان کَرنہٕ۔ ایٚمپلایی گوٚو یُس کٲم کَرِ۔ بہٕ ہسا اوسُس، یہِ ایٚمپلایر یُس مےٚ اوس، تٔمۍ ہسا دوٚپ، ژےٚ ہسا نِیَتھ مےٚ کیٛاہ، ژوٗرِ سۄنہٕ سٕنٛز چین، مگر مےٚ نسا نی۔ They found ₹10,000 in Shanti's trunk. تِمو ہسا لٔبۍ میٲنِس ٹرٛنٛکَس منٛز 10,000۔ Said that this is the money she got from stealing the chain. تِمو دوٚپ، شاید چھِ ژےٚ یِم 10,000 کَتہِ أنۍمٕتۍ؟ تٔتھۍ تَس سا چھےٚ ژےٚ سۄنہٕ سٕنٛز سۄ چین کٕنمٕژ۔ But this is money that we have been saving up to. مگر یِم ہسا چھِ تِم پونٛسہٕ، یِم اَسہِ بچٲومٕتۍ ٲسۍ پٔتمہِ ؤریہِ۔ The court frames a charge of theft to Mr. Shinde's gold chain in possession of money transfer from gold store against Shanti. دَپان، کورٹَن کوٚر أتھۍ پٮ۪ٹھ وۄنۍ کیس۔ I plead not guilty and I claim trial. بہٕ ہسا چھَس یَژھان، مےٚ گٔژھ ٹرٛیل، یہِ چھِ وَنان شانتی، مےٚ نسا چھَنہٕ کٔرمٕژ غلطی کینٛہہ، مےٚ ہسا گٔژھ ٹرٛیل میلُن۔ وۄنۍ وٕچھِو یہِ ٹرٛیل کِتھ کٲٹھۍ گژھِ۔ The public prosecutor appears in the case on behalf of the state. یُس پبلِک پرٛاسِکیوٗٹر اوس، یُس سٹیٹن اوس سوٗزمُت، مطلب گورمنٹن اوس سوٗزمُت، he represents Mrs. and Mr. Shinde as a key witness. تٔمۍ أنۍ گۄڈٕنٮ۪تھٕے کُس؟ مِسِز تہٕ مِسٹر شِندے۔ کیٛاہ؟ As a witness. So tell me, Mr. Shinde, how did the gold chain go missing? وَنان چھُس یہِ کیٛاہ؟ وَن سا، مِسٹر شِندے، کِتھ کٲٹھۍ رٲوٕے ژےٚ چین؟ وۄنۍ وَنہِ مِسِز شِندے کیٛاہ؟ I had kept my chain in the drawer. مےٚ ہسا ٲس ڈرٛاورَس منٛز تھٲومٕژ پنٕنۍ چین۔ شانتی نی سۄ سٹول، تٔمۍ کٔر سۄ ژوٗر۔ نو اَدَر آوُٹ سایڈر، کٕہٕنۍ تہِ نیٚبرِم، ایٚکسیپٹ شانتی، شانتی ورٲے، گوز اِنٹو دَ روٗم۔ میٲنِس کمرس منٛز چھنہٕ شانتی ورٲے کٕہٕنۍ اژان۔ Mrs. Shinde searched her trunk in front of me. مےٚ نِش ہسا کوٚر میٲنۍ ہسبنٛڈن تٔمِس تلٲشی، and we were shocked. ₹10,000 in an envelope. اَسہِ ہسا لٔبۍ 10,000 تٔمِس ایٚنوَلپ أکِس کاغدَس منٛز، مان ژٕ۔ Shanti got this money from selling my gold chain. تٔمۍ ہسا چھِ أنۍ مٕتۍ یِم پونٛسہٕ تٔتھۍ۔ She is a thief. سُہ ہسا چھِ ژوٗر۔ اَمہِ پتہٕ next, Advocate Roy cross examine. وۄنۍ چھِ یہِ راے، یہِ چھِ کران cross examines the witness Mrs. Shinde. So what you are basically saying, دَپان چھِ، گوٚو ایٚکچُؤلی چھَکھ ژٕ یہِ وَنان that you did not see Shanti steal the chain. ژےٚ وٕچھتھَن نہٕ پانہٕ سۄ ژوٗر کران کینٛہہ، ژٕ چھَکھ شَکَس پٮ۪ٹھ وَنان تٔمۍ آسہِ نِمٕژ، مگر ژےٚ وٕچھتھَن نہٕ پانہٕ کران۔ Nor did you recover the chain on Shanti. نہ لٔبٕتھ ژےٚ تٔمِس نِش، تٔمِس نِش ٲس چین۔ کٔمِس نِش؟ نوکرانہِ نِش۔ Also, in the 3 years that she has worked for you, nothing has been stolen from the house. 3 ؤرِیو پتہٕ چھِ تٔمِس کٲم وٲژمٕژ کران، تٔمۍ چھُنہٕ ژےٚ زانٛہہ ژوٗر نیوٗمُت کینٛہہ۔ You were also regularly paying her ₹1,000 as salary each month. ژٕ تہِ ٲسٕکھ تٔمِس رۄپیَس 1,000 دِوان پرٛٮ۪تھ منتھ ایز اے سیلری۔ اچھا، Advocate Roy examines Sushil and his employer as defence witnesses. اَمہِ پتہٕ یُس راے چھُ آسان ؤکیٖل، یہِ چھُ سُشیٖل تہٕ أمِس ایٚمپلایرس وِٹنیسٕز وٕچھان کیٛاہ چھِ یِم وَنان۔ Through their testimonies, she is able to show that the 10,000 found. دَپان تٔمۍ ہسا ہوو تِمن یُس تہِ 10,000 وٕچھوٕ تۄہہِ، یہِ ہسا ہیٚکہِ، آسہِ نہٕ أمۍ أنمٕژ، یہِ آسہِ أمِس کٔمۍ سٕنٛز، مطلب، یۄس محنت چھِ یِمو دۄیو بارنیو کٔرمٕژ، یہِ چھِ یِمن تِمٕے پونٛسہٕ۔ As the trial is nearing completion, دَپان یُتھُے یُتھُے وۄنۍ یہِ ٹرٛیل مۄکلہِ ہا، Sushil learns that Inspector Sharma has busted a gang of young men. دَپان یِمو لوٚب کورٹَس منٛز یہِ اَصلی چھِ گٔمٕژ، یُس اِنسپیکٹر شرما اوس، تٔمۍ چھِ کٔرمٕژ کٲم، تٔمۍ چھِ کینٛہہ گینٛگ بَنٲومٕژ۔ یِم کیٛاہ چھِ کَران؟ Stealing jewellery from the Shindes' neighbour. یِم تہِ کینٛہہ شِندیز ہمساے چھِ کینٛہہ اَتہِ ایریا، تِم چھِ نِوان ژوٗرِ سۄن۔ Some of Mr. Shinde's son's friends، کینٛہہ أمۍ سٕنٛدۍ نیٚچی سٕنٛدۍ دوس تہِ چھِ تَتھ منٛز، A part of the gang. کٔمۍ سٕنٛدۍ؟ یُس یہِ مِسٹر شِندے، ییٚمِس چین چھَکھ نِمٕژ۔ Mrs. Shinde's chain has been found on them. تِمو، پُلیٖسَن، بیٚیہِ پُلیٖسَن چھُ وٕچھمُت، یِمو چھُ کوٚرمُت، تِم چھِ ٲسمٕتۍ کَران، دَپ کیٛاہ آسہِ، پیٹرولِنٛگ کَران، تِمو چھِ لٔبمٕتۍ تِم، تِمو چھِ وٕچھمُت چین تِمنٕے اَتھِ۔ Sushil tells Advocate Roy about this. سُشیٖل چھِ أمِس وَنان۔ Advocate Roy now calls Inspector Sharma as a defence. یہِ چھُ اَمہِ پَتہٕ یُس یہِ شرما، اِنسپیکٹر شرما چھُ آسان، سُہ چھُ ڈِفٮ۪نٕس وِٹنٮ۪س یِوان۔ Inspector Sharma, can you show the, tell us what you have found? کیٛاہ ژےٚ چھِ، ہیٚککھا ؤنِتھ کیٛاہ چھُ لوٚبُتھ ژےٚ؟ اچھا، یہِ چھُ وَنان: Here is a chain. یہِ کیٛاہ ہسا چھِ چین؟ یہِ چھُ وَنان کُس؟ مِسٹر شرما، پُلیٖس وول۔ That has been identified by Mrs. Shinde as hers. یۄس ہسا شِندیَن ووٚن، یہِ چھِ تِہٕنٛز۔ We busted a gang of boys. کینٛہہ باے لٔڑکہٕ ہسا چھِ گینٛگ بنٲومٕژ، who have stolen the chain. یِم کینٛہہ چین چھِ ژوٗرِ، سۄن چھِ ژوٗرِ نِوان۔ These boys have been admitted that they have stolen the chain. یِمو ہسا ووٚن، اَسہِ ہسا نی ژوٗرِ۔ The judge hears the testimony of all the, ییٚلہِ جج چھُ سٲری یِم وٕچھان وِٹنٮ۪س، تٔمِس چھِ آسان کٲمٕے سٲری بوزُن، ثبوٗت وبوٗت۔ After the testimony Inspector Sharma, ییٚلہِ تٔمۍ یہِ ثبوٗت اِنسپیکٹر شرما سُنٛد وٕچھ، Advocate Roy argues before the judge that it has been now established that Shanti is innocent and should be acquitted. یۄس ہسا یہِ نوکرٲنۍ ٲسٕکھ نِمٕژ شانتی، یہِ ہسا چھِ بِچٲر اِنوسنٹ، تہٕ یہِ ہسا گٔژھ یِنۍ کیٛاہ؟ ایکوِٹِڈ۔ یہِ گٔژھ یِنۍ ترٛاونہٕ یَلہٕ۔ Shanti, you are hereby acquitted of the charge of theft. ژےٚ ہسا چھَکھ یِوان ترٛاونہٕ یَلہٕ، ژےٚ ہسا، یۄس ژےٚ ژوٗرِ ہٕنٛز اکھ اوسُے آمُت لگاونہٕ۔ The police will hand over to you ₹10,000 that they had sealed. پُلیٖس ہسا دی ژےٚ رۄپیہِ 10,000 واپس۔ In my written judgment، بہٕ ہسا چھُس ججمنٹ لیکھان، I have made it a point to highlight SI Rao's role in conducting such a shoddy investigation that made you spend time in jail. تہٕ یُس یہِ SI راے سب اِنسپیکٹر، تٔمِس مُتعلِق ہسا یہِ کیٛاہ کرنہٕ؟ اِنویسٹِگیٹ۔ تٔمۍ ہسا کوٚرُے ژےٚ یوٗتاہ ٹایم جیلَس منٛز تھاونَکھ۔ فرٛام دَ اَبَو اِنسِڈنٹ، یُس اَسہِ اِنسِڈنٹ پوٚر، you can see that the four key players، تُہۍ ہیٚکِو ژور، یُس کرٛمنل جسٹِس سِسٹم چھُ، اَکھ گوٚو police, public prosecutor, defence lawyer تہٕ جج۔ أسۍ پَرو یِمَن ہٕنٛدۍ رول اَکہِ اَکہِ اَصٕل پٲٹھۍ بیٚیِس لیکچرس منٛز، police, public prosecutor, defence lawyer تہٕ جج۔ Thank you.